'S e A' Togail an t-Srùbain a' chiad nobhail le Calum L. MacLeòid. 'S e am prìomh charactar Daibhidh, fear òg a bha na oileanach anns an oilthigh, ach dh'fhàg e a chùrsa, thill e dhachaigh gu taigh a mhàthar agus tha e a-nis a' dèanamh obair caran suarach, a' togail an t-srùbain shìos air a' chladach. An seòrsa obair a nì in-imrichean agus daoine bochda. Ach ann an dòigh tha e a' còrdadh math gu leòr ri Daibhidh. Ach aon latha, nuair a tha e a' togail an t-srùbain, tha e a' faicinn corp fireannach na laighe air a' ghainmhich, marbh. Agus tha Daibhidh a' faireachdainn tinn agus a' dol na laigse 's a' tuiteam dhan a' ghainmhich, 's nuair a dhùisgeas e chan eil sgeul air a' chorp tuilleadh. Tha e a' cur fòn dhan a' phoileas ach chan urrainn dhaibhsan a lorg nas motha. Agus tha e a' cur dragh mòr air Daibhidh nach eil daoine sam bith airson an corp seo a lorg, 's dòcha nach eil daoine ga chreidsinn, agus chan eil aithris gu bheil duine sam bith air chall. Dè nì e? Feumaidh esan an neach seo a lorg. Seo criomag far a bheil e a' bruidhinn ri a cho-ogha Donnchadh a tha ag obair air a' bhàta-teasairginn. Feumaidh mi seo a dhèanamh. Dìreach na do bheachd-sa. Chan eil duine sam bith eile air an t-saoghal a' smaointinn sin, fiù 's teaghlach a' chreutair bhochd ud, cuiridh mi geall. Rinn thu na b' urrainn dhut agus na bha còir agad, thionndaidh Donnchadh agus rinn e air a' chàr aige. Ach cha do rinn! Bha Daibhidh ga leantainn fhathast agus cha mhòr ag èigheach a-nis. Dh'fhannaich mi, mar chailleach ann an seann fhilm, mar leanabh, mar chealgair. Mas e 's nach robh an t-eagal orm fad an t-siubhail, cha bhithinn air fannachadh. Bhiodh fios agam dè bha còir agam a dhèanamh, is bhiodh an corp sin glèidhte gus an lorgadh an teaghlach dè thachair dham mac. Agus dè beachd do mhàthar mu na tha tachairt dha mac-se? dh'fhaighnich Donnchadh le doras a' chàr fosgailte. Ceart, tha, taing airson na tì, thuirt Daibhidh, a' coiseachd air falbh bho Dhonnchadh agus a' dèanamh air a' bhaile cho luath 's a b' urrainn dha. Tha coltas air an sgeulachd seo gur e murt-sgeul àbhaisteach a tha gu bhith ann. Gur e nàdar de whodunit a bhios ann, cò an duine air a' chladach, carson a tha e marbh, dè thachair agus gum bi Daibhidh a' faighinn a-mach. Ach tha an leabhar a' toirt slighe caran eadar-dhealaichte. Tha e a' coimhead nas motha air saidhceòlas Dhaibhidh, air na trioblaidean a th' aige, air na dàimhean a th' aige le a mhàthair, le a charaidean, agus na rudan a tha a' dol na bheatha, agus ciamar a tha e a' toirt buaidh air, gu bheil e a' lorg a' chuirp a tha seo, agus ciamar a tha e an uair sin a' dèiligeadh leis an dùbhlan a tha siud a' toirt dha. Ma tha sibh air A' Togail an t-Srùbain a leughadh, chuirinn fàilte air ur beachdan, agus bidh mise air ais an ath-sheachdain le leabhar eile.